بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں جی تہاڈا بھائی جنید پینڈو۔ تسی ویکھدے پئے نے جی یوٹیوب چینل جنید پینڈو وی لاگ۔ अभी मजा आएगा ना भिड़ू। اچھا جی، اج ماشاءاللہ ساڈی ہے امب پارٹی۔ اسی امب لیاندے نے۔ چھٹی ہو گئی۔ مڑ پانی دا بہانہ، باہر دور آ گیا۔ تے امب اسی ہن کرن لگے ٹھنڈے، ٹھنڈا سیت پانی ہے۔ بڑا، بڑا ٹھنڈا پانی۔ بڑا ٹھنڈا، ویکھ سنبھال، ہتھ جم نہ جاوے۔ امب ویکھو یار، کیڈے کیڈے تسلی بخش آندے نے۔ جاندا رہو کھاں۔ آ وی مسالہ رکھا ہے۔ گنیں وئی امیر صاحب، دانے گننے ہیں، غلطی کر رہے، پوری پیٹی چ کنے دانے نکلدے نے؟ دانے بڑے۔ گاں کاڑ لے۔ ٹھنڈا سیت کرو، اس بعد جی دودھ دڑے لسی ہوسی۔ ہاں جی۔ کیوں میاں امتیاز صاحب؟ ہاں جی۔ دس کھاں، او ٹاپے چ لسی بنانی۔ لسی جی، ہن لسی لینی ہے۔ لسی لینی ہے۔ ہاں، لسی لے، دودھ بناونی ہے۔ تے لسی لسی بنانی، ٹھنڈا، او برف پئی پئی۔ جی، جی۔ ٹھنڈا یخ پانی ہے۔ تے ایہ وی ٹھنڈا بڑا، گیند چ اے سی چلدا رہی۔ اے سی چلدا رہی ہے تے بڑا گھنا ٹھنڈا ہے۔ پارٹی ہونی ہے ایتھے۔ اللہ بھرسی، ہور کنے بھر۔ ہو گئی سو جی خالی۔ آ جا، ہن ٹب لے آئیں۔ ایہنوں نے رکھ۔ اچھا۔ ایہنوں اک سائیڈ توں۔ ایہنوں تھلے سٹ۔ ایتھے کیوں کردا ہیں؟ چکڑ چکڑ ہو جاندی اندر۔ کوئی گل نہیں۔ چل ہن ٹب۔ آ ٹب بھر لیا جی پانی نال۔ مڑ نے سٹیے دودھ، دودھ توں بعد لسی بنانی۔ چل فیر۔ پر دھو لوے تسلے نوں۔ چلو امیر صاحب، لے جا۔ چلو، لے چل۔ کٹا صاحب، لے چل۔ اے سی چلدا پیا، ٹھنڈا سیت پانی کڈھدے پئے بھائی امتیاز ٹینکی وچوں۔ کدھرے کوئی نہیں گیا، کدھرے کوئی نہیں گیا، کجھ نہیں ہویا۔ ٹھنڈا سیت یک پانی۔ یخ پانی، یخ۔ یخ نہیں، یک۔ اچھا جی، ماشاءاللہ دسترخوان وی لگ گیا تے امب وی آ گئے نے تے نال لون والی لسی وی آ گئی۔ آ ویہندے پئے نے، آ امب والی بالٹی ہے، او یک لسی۔ یخ۔ یک۔ تے دسترخوان لگا کھڑا ہے۔ ایندے تے اسی لاساں جی امب، تے مڑ اسی بلاساں طالب علماں نوں۔ ہاں جی حمزہ صاحب، ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، اللہ دا شکر ہے تے اللہ پہلی وار استاد جی ماشاءاللہ برکت دکھائی ہے۔ ویکھو۔ امب۔ امب۔ لسی۔ تے ایدھر دسترخوان۔ تے اتوں جی اتنی گرمی ہے نا، گرمی دا جیہڑا مین تحفہ ہے امب ہے۔ نال لسی۔ نال کھٹی لسی، او وی بڑی زبردست یار۔ ہائے۔ نال ٹھنڈی ہے۔ کمال ہو گئی یار، ہائے ہائے۔ اے سی چلا دتا، پانی ٹھنڈا ہو گیا۔ چیک کرو۔ آ ویکھو، چیک کر۔ ہاں، ٹھنڈا ہے کہ نہیں؟ صحیح صحیح دسنا۔ ٹھنڈا ہے۔ کوڑ نہیں مارنا۔ ٹھنڈا ہے۔ تیرے منہ چ کوڑ نظر آندا۔ نہیں۔ بہ جاؤ، بہ جاؤ، دروازہ وی نال لا دے، ویڈیو نہیں صاف۔ حمزہ، اے بچی، ویڈیو، دروازہ نال لا، ویڈیو نہیں صاف۔ حمزہ صاحب دسو نا، تعارف کراؤ، بچے ماشاءاللہ آ گئے نے۔ ماشاءاللہ بچے آ گئے نے۔ اچھا۔ تے بچے میں لگدا گرمی شدہ ہین، کہ گرمی فل ہے۔ پہلے ہو ہو کردے۔ ہن امید ہے کہ امب کھاون توں بعد ایہ زیادہ مزید کوئی ٹھنڈے ہو جاسن۔ ٹھنڈے ہو جاسن۔ ٹھنڈے امب۔ مزید اس بعد لسی نا۔ مزید لسی وی لیاندی ہے کہ ایہناں دی گرمی گھڑی ودھے نا۔ نہیں تاں مڑ تینوں پتہ ہے مڑ سدھرے کم۔ ایٹ شیٹ ماردے رہندے نے۔ مار کے تے مڑے نا، مڑ کی بندہ کر سکدا؟ ہاں جی۔ چل شروع کر امب۔ ساجا دو دو۔ ایہنے وچ تاں ہے ای کوئی نہیں۔ اوہ فرمانا چاہندے نے، فرما لو۔ نہیں، شکریہ بس۔ جی حافظ نفیس صاحب۔ جی حافظ احسان صاحب۔ ٹھنڈے مٹھے کرو ہو جاؤ۔ سر، گرمی دا انمول تحفہ ہے کہ نہیں؟ یہ بچے آم کھا رہے ہیں۔ ویڈیو بندی ہور کی ہے؟ یہ ماشاءاللہ بچے آم کھا رہے ہیں۔ یہ ہماری کلاس ہے اور یہ میٹھے میٹھے اور چوپے آموں کو لگا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ بھی آموں کو چوپے لگا رہا ہے۔ مصنف صاحب تو کچھ اور انداز سے کھا رہے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہمارے مصنف صاحب ہیں عربی کے، اور یہ کچھ آم اس طریقے سے کھا رہے ہیں۔ اور یہ بھائی ندیم صاحب، یہ بھی آم کو کھا رہے ہیں۔ ان کا انداز دیکھیں، دانتوں کے ساتھ چبا رہے ہیں جیسے چاول کھا رہے ہیں۔ ایہہ ساڈی اردو ہے۔ یہ ماشاءاللہ بھائی محمد عفان صاحب۔ ٹھنڈے ٹھنڈے امب۔ ٹھنڈے ٹھنڈے امب کھا مڑ، ٹھنڈے ٹھنڈے امب۔ لسی لے آ۔ یہ دیکھیے، ماشاءاللہ بھائی احسان سے آم ختم ہو چکا ہے تو دوسرے کھو لیا میرے کول۔ دوسریاں دے امب چاندے پئے۔ اینے امب کھویا۔ لسی برانڈ ہے، پی تے چیک کرا۔ چیک کر لے۔ اینے میرے کول امب کھو لیا۔ کھو تے کھا مڑ۔ ہیں؟ کھو تے کھا، ویڈیو دے بہانے نال کھو لے بھاویں۔ ڈاڈھا ہے۔ ڈاڈھا کی ہے؟ ناظرین، آپ دیکھیں، یہ ہمارے مصنف صاحب ہیں۔ یہ مصنف صاحب ہیں۔ ارشاد الصرف کے۔ یہ ارشاد الصرف کے مصنف صاحب ہیں۔ یہ آم کو چوپے لگا رہے ہیں۔ اور یہ جو ہم یہ دیکھیے، دنیا کا آخری عجوبہ۔ یہ دیکھو، یہ ادھر لا، ادھر لا، ادھر لا، ادھر لا۔ ادھر دیکھیے۔ لسی لے آ۔ یہ دیکھیے، یہ دیکھیے، یہاں پر کیچ کیچ، کیچ کیچ کھیلا جا رہا ہے۔ دیکھیے، یہ دیکھیے۔ ادھر آویں۔ نہ یار۔ یہ دیکھیے، یہاں پہ ماحول بنا ہوا ہے۔ پتہ کرا رہے ہیں، کپڑے خراب ہو گئے۔ یہ دیکھیے، یہ ہمارے مدرسے کا سب سے موٹا انسان۔ جانور ہے یہ۔ اوہدے لا، اوہدے۔ یہاں پہ دیکھیے، ماشاءاللہ، یہاں پہ ماحول بنا ہوا ہے۔ یہ ہمارے امیر صاحب۔ امیر صاحب، یہ ہے ہمارے امیر صاحب۔ اور بنا، لوٹے میں ڈال، لوٹے میں۔ یہ یہ دیکھیے، یہ ہمارے مدرسے کا بہت ہی پڑھنے والا لائق فائق بچہ ہے۔ ہم تو ویلے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ دیکھیے، مصنف تباہی پھیری کھڑا ہے۔ یہ ہمارے ارشاد الصرف کے بہت بڑے مصنف ہیں۔ یہ دیکھیے، چوپے لگا رہے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ دیکھو، یہ اس سے بڑا ہیرا۔ پرسوں تو بیمار تھا جامبا کی وجہ سے۔ یہ دیکھیں، یہ پرسوں کا بندہ بیمار ہے، آم کی باری یہ دیکھو، چوپے لگا رہا ہے اس آم کو۔ کچا ہے۔ ایہہ کھچے نے چا دینی۔ اے ویکھو نا۔ ہاں، آ جھولی جھولی۔ ایہہ چوپے لاندا پیا جیویں کھوتی چوپے لاندی ہے۔ اللہ، چوپ لے، آئے گا نا۔ یہ دیکھو ہمارا تیز ترین، یہ اس سے بڑے چوپے لگا رہا ہے۔ مدثر آ گو نہیں ہلانا دینا تھا، کوئی نہیں لے گئے۔ علی رضا، سیدھا ہمیں۔ یہ ہمارے ادھر ویکھو، آ تاں امب دا ہلکا ہویا کھایا۔ ادھر ویکھو، امباں دی واری سارے صحیح ہوندے نے۔ بس کم کر لے، چھڈ دفع کر۔ اج کل آ جنید صاحب ہن، جیہڑے کوئی 10-15 امب کھادے بیٹھے ہن کلھے۔ تے آ امتیاز صاحب ہن، ایہہ پتہ نہیں کوئی حساب ہی کونی کنے کو امب کھادے بیٹھے۔ امتیاز صاحب، دسو کنے امب کھادے؟ 50۔ ایہہ 50 امب کھادے نے۔ تے آ جیہڑے چھلڑ سارے پئے ہن جی، ایس بچے نے سارے کھادے نے، آ بچہ بیٹھا۔ اور آ دس کتنے امب کھادے نے، دس نے۔ لسی تے وی کھائے، لسی۔ دو۔ اچھی لسی۔ تے آ جی لسی ہے، تے ٹھنڈی لسی ہے جی۔ ایہہ جنید صاحب پی رہے ہن۔ تے اوہ امتیاز صاحب ٹرے آندے نے، ہن امتیاز صاحب پتہ نہیں کی کرو۔ امتیاز صاحب، لسی پینی ہے؟ بس۔ بس، ہنے تینوں امب ہور لو، ہور امب دے اینوں۔ ایہہ لسی کیا پینے پیو؟ ایہہ لسی جا کے کتھے، اک لسی جا کے کتھے، جنید بچاویں دے۔ اور دیویں لسی مینوں جی۔ لسی ہن میں لے تے جا رہی ہاں۔ جا نہیں رہے، پینے آں اتھے۔ جا۔ اچھا، میں پینے۔ تے امتیاز صاحب؟ اگے آکھیا تو نہیں، ہن ویکھ لو۔ آ امتیاز نے پہلے آکھیا نہیں پینی تے ہن پی رہی ہے۔ جا کے پورا اوہ ساڈے امیر صاحب ہن جی، چھلڑ چا رہے ہن۔ امیر صاحب، ایہہ تصویر وی۔ جلدی پیو یار، ایہدے بچے انتظار کردے پئے لسی دی۔ جنید صاحب، ہن میں آپ لسی پی رہیا جی۔ حمزہ، لسی پینی؟ اے امتیاز، لڑائی وچ، نہیں، نہیں، ایہہ لڑائی وچ پئے کھڑوتے نے، کیا لیٹنا یا کیا نہیں۔ باہروں نفیس تشریف لے آیا ہے۔ تے ہن امیر صاحب، کی کرنا ہے اگے؟ دسو خاں۔ الحمدللہ، اللہ دا شکر، رج گئے۔ ایہہ دسو ہن کہ پر اوہ مطلب کی انتظام ہے، کیویں ہویا ہے، کیا کیتا، سارا دس۔ ایہہ استاداں اکرام کیتے۔ جی۔ اپنے اک پیٹی امباں دی ہے۔ جی۔ تے نال لسی بنائی ہے۔ جی۔ اس توں بعد تقریباً 18-19 جنے ہیں۔ جی۔ الحمدللہ، رج گئے ہیں۔ جی، جی۔ برکت آئی۔ جی۔ ہن اوہ کی کر رہے نے جی؟ دسترخوان صاف کیتا نے، لیٹ تو نہیں، لے جاندے۔ اچھا۔ سونے۔